Roman, jersey number 17, Santi Bijoy, jersey number 9, Sonam, jersey number 21. Substitute player, Santi Jibon, Prem, Ribri, Topon. Hojoli guri substitute player-otte ami je jagani thoi de sini ekka jagani hani guri dibatte. Aro ikkunu Golasuri player dagi dibong. Rohimot, jersey number 3, Premolal, jersey number 5, Omio Kanti, jersey number 9, Santi Kumar, jersey number 11, Somaj, jersey number 4, Lalmohan Khuya, jersey number 14, Moana, jersey number 7, Tufan, jersey number 6, Meska, jersey number 15, Meska, jersey number 6, Tufan, jersey number 16. Akshay Khanna, jersey number 15, Rimzim, jersey number 1. Substitute player, Nitya Giriyo, DC Kuru Kumar, Tri Saran, Victor, Sunil Bikash, Bhuban Bijoy. Ikkunu referee aro lineman-ore hojoli gorer, tara haragan start guri di pariba. Onno bibhinno jagadi sogoi desi telo kichu haram na de. Aro onek jaga, jaga hela, onno jagadi sogoi. Line-ottun ekkana sore thakko, dorshok brindo, iyen committee-ttun bar bar hojoli guri. Line-ottun ekkana sore thakko, iyen committee-ttun bar bar hojoli guri. Wah, ini deh, ini lagi. Mui do hoyto oi pare. Aro pattona si puranno. Na, mattor na dada. Ei player mujungedi nagor nagor mile bojaba agon de, sigun ekkena boji pariba. Oi, bocha mile. Sottun, sottun ekkena no dami no dami, tumi ekkena ek gaji oi pariba. Bolo side to siyen, uguredi bolo side to siyen, aa side oi pariba, aa side uguredi jaga ragei dido. Ole gombe la onde, gabucche, gabucche ni tumi kana picche ni jao. Picche ni jao. Audience, audience bohut oyon. Gombe gabucche guri matatte. Besi pariba. Tara kibar boyo confusion-ot poribo. Kibar boyo confusion-ot poribo. Final hara. Hoito obo. Te baj hutte je agon, flag-or uguredi flag, bajjo je hutte age uguredi flag. Lamsang sina baga uguredi mujungedi, mujungedi no hissu. Dui gun nei jen, dui gun ugure. Haje onno madot aro nei, hole to oba DC bo gop der, hole to oba chairman-e gop der, onno madot aro sei ama matto ojar, seba hoyo, side-e jagayo sagor, thanda jaga. Senatte tomare bar bar hojoli gora jar, ekko je baj age, bajjo uguredi line age, flag age, se ekko line, se line-o tara dibo, tara de kala no. Haje geni guni buje ja, dorshok brindo, tomare bar bar hojoli gora jar, ta flag-ano picche ni guri jo. Hello? Dore dore se pariba, te olok jittur mane yuri dege paran dege no pare, je live paragan, Ajarsora versus Golasuri soler. Milu! Why? Sino mada kete do. Hani sakwarante. Indigun olode hala dress ucche, igun olode Asra ulegun, Asrasora. Te undi je dega jar olotte guri, mane sigun olode iyegun, Golasurigun. Solo side-a corner marani jahanot, ittu manus dega jar. Kahara hajudi hasan. Corner marani jahan. Di sini praktik itu. Kale side-a jahan musi age. Corner point-ot je dorshok kun se age. Mujoni mara tumara se jagan kahilam ni langte. Jana bole kodar ka pela. Ganesh mari gor jisi chai. Mama, mari ma. Sini na. Edde ga wale sejjon sadon. Te iba na yu hure.